Sarusa ja ra adeku. Ah, iya pemandangan, sarusa ja ra ade ni. Bau ja ade. Nah, lingi ja ra adeku labo aba mantanku. Ku kawara ja dou doho ede. Lai lalo jana. Lingi ja adeku. Sakit di rumahku. Rasa wa'u sakiti. Ketika tamu kere masa sampu daken. Bau poten sene ake, ti kahaya adeku. Pala lingi wali ja ra adeku la Junari ni. Sinci adeku ncao mena gara-gara mpa'a wadu re ede. Na ede bau ja si ma rece mpa'a wadu re ya. Mai ke ma ncao. Waura taho angi re ncao wali. Bau ja ra ade. Irae, de sarusa adeku re. Kalau toto tete panggu. Kombi ba wara mone ma sancai kombi ni. Junari. Iyo. Au rawimu? Wunga doho dana, pake sodi wali. Pake sodi rawi si. Di masaki re nuntu saya. Mai. Marhaba ro? Ta pa foto. Bu jakam sa'e. Foto ta be? Kone di luar nuntu ke ni, wana kelo po wasa lah. Na wara si kai wali ma. Nuntu jataka ni sa'e, nuntu pala sara penjara. Ede pakai tau mentau mena e ni. Nah, de mai ra, ede dena ai sara gaya. Foto ta be si? Foto ta be? Nah, tapi ama dole atas itu. Cake, kone ba Inggris ini. Nari-nari lao weha cake, nari-nari lao weha cake. Weha si. Boleh, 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 boleh kecil, boleh kecil, boleh kecil sih. Ini jadi. Dia baik cuma ndaina si. Mai lao sini. Tuh, tahu uma. Hei. Mai sama, Pak. Ta ake. Mai oci. De mai ra, sa'e. Irae, ti kahaya ja ra ade lalo ke. Kombi neke entah lingi ade labo aba mantan kombi la. Wis, de marhaban upa nai wa'u de. Mone be wali si patangi la Inces ke? Irae, mone aka re, aba mantan. Ina, ina. Kayaknya jadi foto. Ede pala ipi ke lingi adena ke, Inces ke. Iyo si. Bune kombi ade ke, resiko ndai. Wara ja dou monemu nggomi ke, Inces ro? Nai, ti disa na wae lita ke. La mone ni ke ntapa ma ne'e kai di saya ke ni. De si. Ti ringamu haba la Rizky ma rai di Mataram de? Mantan, mantan wa'u de, de. Gagal move on na weki na Inces ke. De. Nah, bodi Inces ake re, bodi Inces ancu 99. Senggol dong. Iyo, kombi be pa nggahi la Inces mboto cea ni. Iya dong. Tapi foto lagi. HP, HP, nangkalo so HP. Ai, gaga ja HP tadi. Iya, iyalah, HP dong. Ta foto ni, foto. Caru kombi HP ra hanu de. Wati, mai oci lalo, foto sakato. Irae. Masa foto deka? Tiu jabu, hanu ma caru edamu zaman ma ulu re, zaman ami to'i re foto kandake. Ake nggomi doho wati eda pemandangan ma bona re, de lao tini foto mai. Berarti ba foto jamu. Mai oci ni. Waura lenga bou na kai. Waura lupa lalo, kone eda na Inces panana. Ini ngaji ade waliku patos lao sia de. Bodi Inces ancu 99. Nah, mai lao minta maaf ka la Junari ni. Sia ede dou di mpala buku re. Yang kalai. Nah, mai lao wa'u de. Oke, de, de, de. Kita kena ke ja si Junari. Iya. Ndede pa Junari? Iya, pakai pala kamera. Iya. Anjir, foto kese ni, sa'e. Kehembo sakali, kehembo sakali. Hah? Aina weha HP ni, foto ma caru. Weha mada. Mada foto ndai de. Tapi? Ndai de da anu. Cara pemandangan dah kan? Ana mera. Mai. Mai. Anu, ita ke de mai ra. Woi, woi. Bau na? Ah, sibara sia ku suru sa'e ni. Mai, mai, tolong foto ndai de. Caru, caru ni, rece la Inces sarau. Ca'uku. Tiru ca'uku mpa'a labo sia ka, ngupa masalah ncau. Tolu ndai labo la Inces. Mada ti nggahi angiku labo la Inces. Oh. Bau ti nuntu angi mena kai? Sia katesa na mada dei uma na awi nde. Gara-gara wadu re ya sampuru si na mpa'a. Kim pa katesa re la Junari. Ca'uku mpa'a labo sia. Iya, ede si ma ulu re. Mere. Jena ni be. Mai ra kasaria. Kasi ade la Inces ka. Kasi ade la Inces. Terus kasi ade kandu Inces. Ca'uku mpa'a labo sia re, ngupa masalah ncau si. Ake. Aina ndede ni. Rojo angi dua de. Wati loa mpa rojo angi dua pakai. Kalau na'e rojo angi de. Wah, dosa mena na de. Sawali punya ndede cara lenga de. Au, katesa-tesa ndede re ru lenga la Inces. Iyo, ma mpa'a wadu re lao katesa ku mada. Indo wara dou ma mpa'a labo sia ke, mada ku lenga best friend ai. Mai ra bestie-bestie ndede re taho angi. Ini cara paling dulu. Tunjukkan bodimu, Inces. Bodi Inces, ancu 99. Wah, ndake, pala ncera katesa nahu. Iya, pasti. Pa masalah nggomi re. Koki ja ilu ita sa'e irae, eda pa kamera ke re, anjo koki ilu, au nggahi dou. Nah, kan, saya perhatikan bestie. Mai ra ta foto ra. Kita foto. Abadikan momen. Nah, ne'e tau di story, tau di WA, terus komen waura baikan de, terima kasih. Iyo, loa ku ore dou ma eda na bestie Inces. Ti eda nahu de re. Ake ke. Halo guys, ini Inces. Inces sama ya, Junari. Mana sih kamera ini? Ti eda nahu, nahu ulu mai lao kasaria kande. No, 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 no. Kamera waura bini pa kamera de. Kenapa orang cak? Wah, dia tuh cuma. Iyo, ili mata sia si mana? Ese kente akhir. Ulang, ulang. Samporo taho, coba lagi. Ya guys. Irae. Ai cili nahu ni, nahu mai ulu akande. Mereka berdua sudah baikan guys ya. Hai. Ya, Inces, ini Junari. Ai cap, Inces. Ala, ake ke. Nah, ini pa, aina pa masalah nggomi re. Ini jam nahu. Nah, itu kalian nahu ulu ma mai akande. Baikan ya, baikan kan. Pandir bau jam ini, jangan foto HP ka. Eh, tipu ara nami kampo ja mai. Mai nggomi, kalau dia susah na. Unggi, nggomi unggi lagi. Iya, caru rawi sia doho ka. Aka taho angi ka ni. Alae, kamande ai. Mai, mai, mai. Ake ke. Pak Boy. Iyo, di be nana apa ku re? Ah, berani dong. Pakai di amba. Tau story. Au, au? Iya, mereka itu sudah baikan. Waura taho angi cerita sia doho dua ka ni, reka di kone tuta kue ka. La Junari ka lao ta aka, la Inces ka lao ta aka. Ayo Inces, peace Inces. Hai. Awa, ini Pak Ili. Pak Ili dong, tiga. Dua lah. Dua lu'u kamera nahu kalau boleh. Warna apa? Basi ke. Dah kena aku. Eh, de da tupa na lako mpoi e.